Oh, a wec mɔ gal na dabarun a gal kɔn mɛ ne luɔi Khartoum wa. Khartoum jɛn gua jɛn ta asɛli, wec mɔ cɛ thal asɛli lɔŋ. Gat dɔ mɛ rɛ cɔl dɛ kɔn kuɛn dee kuli jiɛn. The best. A bit. Ber, ber. Mɛn ben. Dee dɔ kɔn dit. Wi̱i̱ di gara. Ji̱n ɛ thin? Ŋi̱c ŋun dɛ. Ɛn mɛ cual ji̱ go̱o̱r ɔ tiek mɛ ba lat dɛ. Ai gɔaa, thilɛ riɛk ɛn lat ɔ kɔn dit. Ɛn go̱o̱r jiɛn bä lo̱c Khartoum ɛ ba lat. Ɛn wä mɛn kä da̱r ɔ cikɛ rɔ. Ɛn bä kɔ luk wam cia dɛ thin. Tɛ ɛn kual go̱o̱r ɔ. Bä jiɛn ci kuɛn cɛn bä ba̱ny mi kin kuɛn bä kuak diaal bä kɛ yuɔr. Kuak kui̱n. Ok. Diet ɛn kan car wä bä kuɛn. Na wä tɛ ji̱n bä kuɛn ci nhɔk bä kuɛn. Ca nhɔk bä kuɛn kuak diaal tin go̱o̱ri. Nyin ciekdu diaal bä kɛ yuɔr piny. Ɛ gɔaa diet. Ko jɛn thuɔk ruacdan dä. Ani cɛ ku nhɔk bä kuɛn ci ciek nhiam. Rɔw rɔ go̱o̱rɛ yudi. Yudi thurbi. Diɔk din go̱o̱rɛ terɛl. Terɛl. Ŋuan din go̱o̱rɛ bajaj. Kɛ raay dam biɛn kua jɛl kɛ jɛ. Kɛ mun. Kɛ puk nda̱r wä jiɛdɛ. Kɛ muɔ̱ntɔr. Kɛ puɔ̱ny ciek kɛ kuɛn ciaŋ. Kä ti dial dee kulɛ jiäkni ɣän go̱o̱r ni ɣä kuɛn puɔ̱ny ciekdu bäth. Go̱o̱r ni ɣä ciekdu kärɔa da jɛn bi kuɛn ba kuɛn bä ɣɔk ti go̱o̱r kɛ cie man ni dial ɣɔk kɛ dial bä kɛ yuɔr piny. Tɛl mi biɛ dhal thin bä kɛ yuɔr piny. Kuɔl ɔ ŋul ɔ cam mat kuɔ ŋul ɔ cam bia kulɔ jɛ kɛ ji̱ nyin gut bi lɔ ɣä thɛl. Ɔ diet ku ŋa̱cä ma bi ku thiakä rɛ ala ciekdu mi tɔt bä ku ka̱n nɛ biɛ na nak. Puɔ̱ny ciekdu mi tɔt. Kɛ ni ji̱n. Kä ma an ŋuɔt ɔ di ka̱n di. Ɔ yɔ ko bi röm de bi cuɔ̱ŋ ŋa̱c jɛn di ko ci tuk röm ni wän bi ɛn nak nɛ baŋ. Bä gat ti naŋ. Aŋal lɛ di ji̱n mɔ? Ɔ jathin kɛ ciaŋ. Gudi mɛn ti jiɛk. Jathin kɛ ciaŋ. Ɛn ci jɔ bi ji kuil jiɛk. Bi wa asɛlu. Ɛn mi kuɛn kɛ mɛn kɛ ɛn ku asɛl duec. Kuɔk atɔ mi cikɛ yor piny. Cɛn kuɛn. Kɛ ciɛk de ci kɛn. Jɛn wä mi nhɔk i̱ bi kɔn da̱ŋ cɛn bi kap kuël i̱ ciɛk bä kɔn duɔ̱ɔ̱p bi wä bi wä. Kä jɛn bi wä kɔ wä cɛn mɛn kuël bi dɔ. Kä mɛn kä dee kɛ lɔ duɔ̱ɔ̱p bä naŋ kɔk bä naŋ rɔɔdɔ kɛl yɛn guur wä di ilɔ tɛ cieŋ mi dee ilɔ tɛ. Jɛn dee gan piny. Kä ci kɔn dee piny a yɛn gaat ti gat ci yɛn a liŋ ka.